Ripengrang na·simang sakantiko rimchaksoa, angni ka·tong gisik gimikchi ian Follow Teer Target channel-ona mo. Da·o na·sima nikna gita man·enga, Follow Teer Target channel-ko, date-ara ong·aha ripengrang 9 tarik aro ja 3 2026 ong·ahaba mo. Ia video na·simangna Sombar salna ong·enga, ripengrang na·simang video-ko bon·aona skip ka·gijanba sulsul nirangbo, jedakode na·simang name dakemina ma·sirikna gita man·gen mo. Video-ko sulsul nirasa na·simang name dake ma·sina gita man·gen, aro plus na·simang skip ka·gija video-ko bon·aona niangbo ripengrang mo. Da·ode ripengrang an·ching re·anggimin result-ko bang·a bangja nienba ra·anggen FR aro SR-ni gita mo. Ian first round aro ian second round-ni gita nien ra·anggen. First round-o baita number kal·aha ripengrang iano 62-ko kal·aha, 62-ko. Second round-o baita number kal·aha ripengrang iano 61-ko kal·aha ripengrang mo. Da·ode anga na·simna iano house aro iano ending dakemina on·atachim ripengrang. Indiba anga house line-o maiko on·ataha iano 3 aro 8-ko on·ata, nikemina ending line-ode 2-ko on·atachim ripengrang mo. 2-ko on·ata aro 0-ko on·ata. Da·ode angni on·atgipani ia kali 2 ending mangmangkosa na·simna success ong·ako nikna gita man·aia ripengrang mo. Bakisap na·simangna success ong·jaha, unsuccess ong·aijok ripengrang mo. Nimna ripengrang da·ode an·ching joljol bang·e somaiko re·atjana an·chingde ian 9 tarikna house aro ending-rangko name dakenba nirangna mo. Dakemina da·ode joljol na·simangna house, sorry, ending mo. House line-ni gita mai house-ko man·aha ripengrang name dakemina nirarikbo iano 8 house aro ian 9 ending-ko man·aha. Aro uni ja·manode ian 6 house-ko man·emina ianode 7 ending-ko man·skataijok ripengrang mo. Da·ode na·simang iako mai dake kal·na gita nanggenchim ripengrang, na·simang iako crossing ka·e kal·bo mo. Jekon aganode na·simang iako exchange ka·emna kal·angna gita man·gen ripengrang mo. First round aro second round-ni biapo. Uni gimin ripengrang na·simangna iako na·simangna baniko bade gutirang important ong·enga hai na·simangba nirarikchimbo ripengrang mo. Important gutide na·simangna nikatna gita man·enga 89 aro uni ja·manode 86, 87, uni ja·manode ian 79 ong·enga mo. Da·ode na·sima iako screenshot ka·emna note-o gate rakkibo, jedakode na·simangba altuemna nirana gita man·gen. Na·simang iako kal·angna gita man·gen, ian BS kal·angna gita man·gen ripengrang mo. BS inon an·chingde ian FR aro SR mo, first round aro second round-o na·simang target ka·emna kal·angna gita man·gen. Indiba na·simang target-o badeko na·simang name nikenga, na·simang nigrikemna kal·angaibo ripengrang mo. Ian 9 tarikona na·simna ra·bajok mo. Da·ode iako niengon an·chingde hit gutiko nienba ra·angskagnok ripengrang mo. Ripengrang da·ode na·simang jerangan ia Smart Teer Target channel-ko subscribe ka·kujaengachim na·simang ia Smart Teer Target-ko subscribe ka·bo. Ian angni second channel ong·a mo. Ian angni second channel ong·a. Andikemina na·simangna ripengrang pangnan anga uano game code on·enga mo. Game code-ko na·simangna pangnan on·enga. Ia Smart Teer Target channel-o anga game code-ko pangnan on·enga. Uno na·simangna game code-ko na·simang salantin success ong·ako nikna gita man·gen ripengrang. Na·simang jerangan subscribe ka·kujaenga ong·ode ia Smart Teer Target-ko na·sima search ka·bo, Smart Teer Target inenba mo, uno na·sima nikna gita man·gen, joljol na·sima uko subscribe ka·emna donangbo. Indiba ripengrang na·simna aganenga, ua channel-o anga Hindi-chi aganenga, Hindi-chi on·skaenga mo, maina an·ching A·chik jatrangna gita ian Follow Teer Target-ko anga pokotaha, nikimna, ian an·ching A·chik jatko ma·sigijagiparangna Hindi-chi aganenba on·skaenga ripengrang mo. Namen na·simang ma·sisretnabe mo. Angni channel-an ong·a ian Smart Teer Target-e. Indiba anga Hindi language-chi aganenga ripengrang mo. Da·ode an·ching hit gutirangko nienba ra·angskagenok mo. Ian ong·gen mo hit guti. Da·ode ian hit gutio mai gutirangko na·simna ra·baenga, na·simna on·atjok mo. Ian 87-kode on·atjok crossing line-o. Andikemna iano 54. Uni ja·manode mai guti donga ripengrang iano 56, 54, 56, 82, 19, 31 mo. Da·ode na·simang iako first round aro ian second round-o kal·angtaina gita man·gen mo. Ian uni gutirangde baderang important ong·enga, na·simang name dakemna nirarikchimbo mo. 54 mo. 54 important guti, 56 important guti ong·enga ripengrang, aro uni ja·manode ian 82 important guti ong·enga. Indiba na·simna iako da·sen crossing line-o important guti ineba select ka·e on·aha ripengrang, na·simang guti bang·a ine chanchina man·jawa. Ge·sa ge·sade ian galonna nangna galangenga, galon roangahaba mo. Da·ode ripengrang, iako na·simang nirikaha ong·ode screenshot ka·e rakkibo plus note-o gate donbo, jedakode na·simangba altuemina nirana gita man·gen ripengrang, ian Follow Teer Target channel-niko aro 9 tarikona on·gipa gutirangko mo. Da·ode an·ching iako niangani ja·manode normal gutiko nienba ra·angskagenok, jeran ma·sirikja gital dakemna nitaiabojok ripengrang mo. Da·ode ripengrang, jeran gital ong·e angni channel-o sokbagenchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·enba bell icon-ko ia all-o press ka·e donangbo mo, jen salo angni video upload ka·a na·simang notification-ko man·sona gita man·gen mo. Ningmana na·simani ripengskanaba man·a dipete ia channel-ko share ka·angbo ripengrang mo. Da·ode an·ching joljol ian normal gutiko nienba ra·angskagen. Da·ode normal gutira mai gutirang re·baenga, hai na·simangba name dakemina nirangbo ripengrang mo. Ian normal guti ong·aigen mo. Normal gutio na·simna ra·baenga iano 59 aro uni ja·manode 48, 89, 89 dakeminade, 24, 83 aro uni ja·manode mai guti ong·skaengachim ripengrang iano 81 mo. Ian ong·a ripengrang. Na·simangna anga normal gutini gita on·atjok. Da·ode na·sima iako first round aro ian second round-o kal·angna gita man·gen. Ian uni gutirangde badean important ong·genchim hai nirarikbo na·simna round circle ka·emina on·atgen mo. 59 important guti ong·enga. Aro na·simangna ia 89-kode already on·ataha, house aro ending crossing line-o already iade complete ong·ahaba mo. Uni ja·manode on·atna nanggipade iano 24 ong·enga. Aro bade guti ong·enga ripeng iano 48 guti ong·enga mo. Na·simni target-o melie nikode kal·angbo mo. Melijaengoba na·simang donangna gita man·aigen. Aro na·simang simsake kal·bo. Ia antinide ian first week-na ong·gen mo. Imna ripeng na·sima iako first round aro second round-o kal·ana gitade screenshot ka·emna note-o gate rakkibo, jedakode na·simangba altuemina nirana gita man·gen ian normal number-niko ripengrang mo. Da·ode ripengrang jerangan ia WhatsApp-o contact ka·emina kal·e nina skengachim na·simang membership join ka·emina kal·na sikbade ia number-o na·simang contact ka·emina, join ka·emina kal·na gita man·gen WhatsApp-o mo. Nikemina one single house ending-nade anga na·simaniko ian 500-kosan ra·a. Nikemina guti baksanade 1000-ko ra·a mo, ma·sichakbo ripengrang. Nimin na·simang jerangan WhatsApp contact number nanga ong·ode, na·sima iano contact ka·emna kal·atna gita man·gen mo. Nimin ripengrang jeran ia angni video-ko bon·aona chakchikenba nisoachim, nisengba sakantikon pilakkon mittelbejok, name dake kal·angchimbo sakantinan all the best.